Nanica̱j Jesucristó namán uún soꞌ tuꞌva na laguaná a. Ga̱a ne̱ ma̱n ndoꞌo yuvii̱ naꞌvi̱j man soꞌ, ne̱ guun niha̱ꞌ rá nij yuvii̱ se vaa namán uún soꞌ a. Dan me se caꞌnaꞌ ꞌo̱ soꞌ rihaan Jesucristó, ne̱ Jairo cuꞌna̱j soꞌ, ne̱ soꞌ me síí ꞌni̱j raꞌa ꞌo̱ veꞌ tucuꞌyón nij yuvii̱ israelitá stucua̱nj Moisés a. Dan me se cachíín niꞌya̱j soꞌ rihaan Jesucristó se vaa caꞌa̱nj Jesucristó tucuá soꞌ a. Ne̱ o̱rúnꞌ ra̱a̱ taꞌnij cha̱na̱ soꞌ chala̱ cunii va̱j 12 yoꞌ, tza̱j ne̱ ranꞌ ndoꞌo noꞌ, ne̱ da̱j doj cavi̱ꞌ noꞌ, ne̱ cheꞌé dan guun rá soꞌ caꞌa̱nj Jesucristó tucuá soꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌanj Jesucristó ga̱ soꞌ, ne̱ canocoꞌ uxrá yuvii̱ xcó ro̱j soꞌ, ne̱ nda̱a raan maꞌa̱n chrej va̱j yuvii̱ ga̱ nij soꞌ a. Dan me se scaꞌnúj nij soꞌ va̱j ꞌo̱ chana̱ ranꞌ ndoꞌo, ne̱ quisíj 12 ya̱ yoꞌ xraꞌ ton man noꞌ, ne̱ cutunꞌ noꞌ cunuda̱nj saꞌanj vaa rihaan noꞌ, tza̱j ne̱ taj va̱j a̱ ꞌó síí guun nucua̱j quiꞌya̱j nahu̱un sa̱ꞌ noꞌ maꞌ. Dan me se quinichrunꞌ noꞌ rej xco̱ Jesucristó a. ꞌO̱ se guun rá noꞌ se cano̱ raꞌa noꞌ saga̱nꞌ Jesucristó, ne̱ nahu̱un sa̱ꞌ noꞌ na̱nj ado̱nj. Dan me se síj canó raꞌa noꞌ saga̱nꞌ Jesucristó, ga̱a ne̱ nu̱ꞌ canicunꞌ ton man noꞌ cuaj a. Ne̱ queneꞌen noꞌ se vaa nahuun sa̱ꞌ noꞌ, quiꞌyaj Jesucristó a. Dan me se nu̱ꞌ canó raꞌa noꞌ saga̱nꞌ Jesucristó, ne̱ nu̱ꞌ xcaj Jesucristó cuentá se vaa nahuun yuvii̱, quiꞌyaj soꞌ a. Cheꞌé dan canica̱j soꞌ, ne̱ xnáꞌanj soꞌ, cataj soꞌ a: “Me síí canó raꞌa saga̱nꞌ ꞌu̱nj ga̱”, taj soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj nij síí tucuꞌyón snana̱ Jesucristó rihaan soꞌ a: “Neꞌén so̱ꞌ se vaa raan ndoꞌo va̱j nij yuvii̱ ga̱ so̱ꞌ, ne̱ me cheꞌé xnáꞌanj so̱ꞌ me síí canó raꞌa saga̱nꞌ so̱ꞌ ga̱.” Ga̱a ne̱ canica̱j Jesucristó, ne̱ queneꞌen soꞌ man chana̱ canó raꞌa tuꞌva saga̱nꞌ soꞌ a. Ne̱ cuchuꞌviꞌ ndoꞌo noꞌ, ne̱ nda̱a riꞌíj man noꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌanj noꞌ, ne̱ canicunꞌ ru̱j noꞌ rihaan Jesucristó, ne̱ cataj ya̱ noꞌ rihaan Jesucristó nu̱ꞌ se vaa quiꞌyaj noꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj Jesucristó rihaan noꞌ a: “Nahuun sa̱ꞌ so̱ꞌ, cheꞌé se amán rá so̱ꞌ niꞌya̱j so̱ꞌ manj, nocoj. Veꞌé caꞌa̱nj so̱ꞌ, ne̱ dínj ga̱a̱ nimán so̱ꞌ caꞌa̱nj so̱ꞌ á”, taj Jesucristó rihaan chana̱ yoꞌ a. Ataa navi̱j caꞌmi̱i̱ Jesucristó, ne̱ caꞌnaꞌ ꞌo̱ síí cavii tucuá síí cuꞌna̱j Jairo, ne̱ cataj soꞌ rihaan Jairo a: “A̱j caviꞌ taꞌníí so̱ꞌ, ne̱ taj cheꞌé cara̱a̱ chrúú so̱ꞌ rihaan maestró a̱ maꞌ”, taj síí ꞌnaꞌ cataj xnaꞌanj rihaan Jairo a. Dan me se cuno Jesucristó nana̱ caꞌmii síí caꞌnaꞌ, ga̱a ne̱ cataj soꞌ rihaan síí cuꞌna̱j Jairo a: “Se̱ cuchuꞌvíꞌ so̱ꞌ maꞌ. Ma̱an se cuchuma̱n ya̱ rá so̱ꞌ ni̱ꞌyaj so̱ꞌ manj, ne̱ nahu̱un taꞌníí so̱ꞌ na̱nj ado̱nj”, taj Jesucristó rihaan soꞌ a. Dan me se cuchiꞌ Jesucristó tucuá Jairo, ne̱ ne caꞌve̱j rá Jesucristó catu̱u̱ nij yuvii̱ rá veꞌ ga̱ soꞌ, ne̱ ma̱an Pedró do̱ꞌ, Juan do̱ꞌ, Jacobo do̱ꞌ, ro̱j ni̱ca̱ Jairo do̱ꞌ, caꞌvej rá soꞌ catu̱u̱ rá veꞌ ga̱ soꞌ a. Dan me se taꞌvee ndoꞌo nij síí cunuu chre̱ꞌ rá veꞌ cheꞌé chala̱ cunii caviꞌ, ne̱ nanó uxrá rá nij soꞌ a. Tza̱j ne̱ cataj Jesucristó rihaan nij soꞌ a: “Se̱ taꞌvee soj maꞌ. ꞌO̱ se ne cavi̱ꞌ noꞌ maꞌ. Ma̱an se otoj u̱u̱n noꞌ na̱nj á”, taj Jesucristó rihaan nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌngaꞌ naco̱o̱ nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man Jesucristó a. Ga̱a ne̱ taꞌaa Jesucristó raꞌa chala̱ cunii, ne̱ cataj soꞌ rihaan chala̱ cunii yoꞌ a: “Na̱xaga̱a̱ so̱ꞌ, chala̱ cunii.” Nu̱ꞌ caꞌmii Jesucristó nana̱ da̱nj, ne̱ nu̱ꞌ naxaga̱a̱ noꞌ chéé noꞌ cuaj a. Nahuun iꞌna̱ꞌ noꞌ a. Ne̱ 12 yoꞌ va̱j noꞌ a. Ne̱ nij síí queneꞌen, tza̱j ne̱ caꞌanj ndoꞌo rá nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌneꞌ uxrá Jesucristó suun rihaan nij soꞌ a: “Rihaan a̱ ꞌó yuvii̱ se̱ cataj xnaꞌanj nij soj da̱j quiꞌyáá ꞌu̱nj cheꞌé chala̱ cunii nihánj maꞌ”, taj Jesucristó rihaan nij soꞌ, ne̱ cataj soꞌ se vaa rque̱ nii do̱j se chá cha̱ noꞌ a.